Otavalo informa. Otavalomanta municipio, ashtawankarin Dirección de Avalúos y Catastros ukupimi yanapanakunchik bienes mostrencos nishkata rurashpa. Kay llankaykunatami Otavalo municipiopi llankak mashikunallata rurankapak sakirishka kan. Ima nishun, levantamientos topográficos, alli tupukunata rurashpa, kay yanapaykunatami rurakrinapa kapanchik Otavalo ukupi allpakunata, shinallata hatun llakta Miguel Egas, Eugenio Espejo, González Suárez, San Pablo del Lago, San Rafael de la Laguna, Ilumán, San José de Quichinche, Pataquí, Selva Alegre llaktakunapi. Kay mutsurikunata ñawpaman apankapakmi kimirinata ushapankichik Otavalo municipioman, ventanillas de servicios municipales kuskaman, ashtawankarin lunes punllamanta viernes punllakaman. Kay llankaykunatami rurankapak sakirishka kan 8 pacha tutamanta chawpi punlla chawpikaman, chishi pachapi, 2 pacha chishimanta 5 pacha chawpi chishikaman. Alcaldía Otavalo, cumplimos.